Аԥсны Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ҩынтә ахы аланархәхьеит Словакиатәи Ареспублика аҳҭнықалақь Братислава имҩаԥысуа атуристтә цәыргақәҵа ITF Slovakia Tour. Уаҟа ҳтәыла ахаҭарнакцәа рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргеит аиҿцәажәарақәа уа атурбизнес знапы алакуи ажурналистцәеи ҳтәылаҿы атур рзеиҿкааразы. Уатәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы иаҳгаз икьыԥхьу аинформациаҿы ирбаз еиуеиԥшым аҭыԥқәа дара рыблала ирбарц рҭаххеит. Убри азыҳәангьы ираҳҭеит ааԥхьара, ирзыҟаҳҵеит еиуеиԥшым апрограмма. Ари апрограмма аҿы ирбарц рылшон Аԥсны аҳәынҭқарра аҭыԥқәа, иаҭаарц, дара рхала ирацәажәарц еиуеиԥшым агәыԥқәа реиҿкаара азыҳәаны иара уа Словакиантәи арахь Аԥсныҟа. Словакиантәи иааз аделегациа ҳтәылаҿ рыҟазаара иалагӡаны ирҭаан ирбеит Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа, анаплакқәа, ргьама рбеит ҳмилаҭтә чысқәа. Аделегациа алахәылацәа иазгәарҭеит араҟа ауааԥсыра гәаартыла ишырԥылаз. Иааидкыланы ҳреспублика иаҭаауа ирыдыргало амаҵзура иалацәажәо ирҳәеит уи аҩаӡара ашьҭыхра шаҭаху, иара убас еиҳазар шахәҭоу аҳәаанырцә ҳтәыла аӡбахә аларҵәара. Ажурналист Лиуциа Лукушова иазгәалҭеит раԥхьаӡа акәны ҳтәыла дшаҭаауа, убри инамаданы араҟа илбаз, илаҳаз, азҿлымҳара зылҭаз иазкны астатиақәа рыҩра лгәы ишҭоу. Я очень счастлива, что имела такую возможность приехать сюда, в Абхазию. Я думаю, что именно для иностранных туристов это интересная страна тем, что можно исследовать и найти что-то новое для себя и написать об этом в своих статьях. И можно совместить отдых с исследованием, допустим, красивых кавказских гор и тем, что вот мы попробовали вкусную абхазскую еду. Я подготовлю хороший материал для словацких СМИ, и минимум я собираюсь написать две статьи и охватить несколько сфер. Я понимаю и могу сказать, что уровень обслуживания, он, может быть, находится не на должном уровне здесь, но для меня достаточно, если официантка просто подошла ко мне, улыбнулась и, будучи доброжелательной, обслужила меня. Аԥсны Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата абзоурала Словакиантәи иааз аделегациа азеиҿкааз атур хықәкыс иамоуп атуризм аусхкаҿы аҩ-республикак русеицура арҿиара, насгьы аҳәаанырцә инхо ауааԥсыра ҳтәыла аӡбахә дырҳара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.